Deni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màko 2 tut 13cì kèní 17cì vdòng taq kèní íe. Yesu nø rá tiqkvt tìnúng shvnàng svng dìá mì ke vsvng loksuk shvngbe nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì rvtnø angí angmaq svng mvshǿl shvngøtnòe. Weyv́ng kèní dìá mì kvt Vlpeú angcè Lewi nø kuyagún rà yv́ng rūng da we Yesuí yv̀ng bǿà nø ang svng ngà mèpv̀ng ècv̀n rà a lòe. Wervt Lewi tvmbúng nø ang mèpv̀ng cv̀n bø̄à. Wemèpv̀ng Lewi chø̀m taq v́mpà v́mlv́m Yesu nv́mrūng dvgvp kuyagúnò rì nvng mvrà a vsvng rì mvme gø Yesuò ang coqcv́nrì nvng tiqdø rūng raì. Kadø íe wani ang mèpv̀ng cv̀nò we vsvng mvme luqe. Ang nø kuyagúnò rì nvng mvrà a rì nvng tiqdø v́mpà v́m we svng Pariserì kèní dvrá svràrìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí ang coqcv́nrì svng ang nø kuyagúnò rìò mvrà vl rì nvng tiqdø v́m nø aq nø lvvl ni nø kadø íe wa røtnòe. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng cì svrà nø shìshv̀n vsvng rì dvpvt zøm mvdvng zà vsvng rì dvpvt wa zøm dv̀nge. Ngà nø døngmvn vsvng kaq go nvng døngdv̀nga we mví mvrà a vsvng kaq go nvng døngdv̀nga a lòe. Ká bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq ngà mèpv̀ng ècv̀n rà wa nø Gvrayí go rvtø̀ taq kuyagún pè màtí nø màdvtiqshìshaq chv̀ng tv̀mbúng yv̀ngì. Lvmala tv́n tiqpaq wa cv̀nlv́m íe vkangpeá laq a lò nìnø kàng Yesuí nø tv́n tiqpaq la mvgo daqò we íe. Angò lúnkv́ng svng màshvlv́ngshaq dvchiqshì lúnò rvt rvgaq tø̀mø dvrèrì svng lá dvzaqshì nø nv́ngò pè ínìgø dvciq lvpat muqlàng pø̀hvp svng vdè dvpvt gø dvgá svng dvpvt gø nv́ngò pè í yv̀ngì. Lúnkv́ng lún bǿì we mèpv̀ng wa ràrì dvgø̀lv́m mvdv̀mø bø̀n daq we lúnkv́ng svng tvlú dvdv̀mì nø dvgǿshàì kvt wa lú nì we lúnkv́ng svng lv́ng lún lú ngìe. Tiqmaq nø lúnkv́ng rì lú nò nìgø tvlú màdvgǿshì rvt zúmv̀m we v̄le. Yadø zúmv̀m we nø muqlàng taqlap vdálv́m lúnkv́ng svng zúmv̀m we íe. Kàng Yesu wa we nø shìshv̀n rì vsvng rì dvpvt nø cì svrà mvrá zà vsvng rì dvpvt lè cì svrà zúm dv̀nge wae. Ngà nø døngmvn vsvng kaq go nvng døngdv̀nga we mví mvrà a vsvng kaq go nvng døngdv̀nga, mvrà a vsvng rì kaq go nvng døngdv̀nga wa nø Pariserì svng a lò we svng tá lún bǿshà we íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe svng Gvrayí go ra rvtø̀ taq pv́n vshvt nø cv́n lúnlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq.